Por fin llegamos. ¿Estás listo? Estamos aquí con nuestro amigo Karim. Amigo, amigo. Para månu hit? Cairo! Andrea. Håyi si Andrea? Bai in fanma'udai si Andrea. Saddok Nilo. Yanggen trabiha ti un egga' i primet na bideo anai siña un li'e' håfa i bidan-måmi anai måtto ham nigap gi aeropuetto internasionåt Cairo, guini giya Ehipto, siempre un sodda' i bideo Desde Cairo asta Giza gi kanåt-måmi Adan y Gregory. Yan klåru, guaha meggai na otro siha na bideo put i biåhen-måmi siha gi fino' CHamoru, ombres gi fino' Españot. Kontodu i bideo siha para bai in ayuda i taotao manfino' Españot umeyak fumino' CHamoru. Olåra mohon ya yan-miyu todu siha i kontenidon-måmi. Pues ta bira hit gi asunton Giza. Ok, ¿cómo se dice "yo soy egipcio" en árabe? أنا مصري. أنا مصري. أنا مصري. Yanggen malago' na un bisita este na tåno' ni bula ni na'manman na guinaha para un li'e', Egyptian perfume, yan bula na guinaiyayon na taotao i man Ehipsio, komenta gi bideo, ya faisen para bai in nå'i hao ni todu i infotmasion put i tour ni in usa yan in rekomenda para ki un gosa Ehipto kalan hami.